عزیزان گرامی، مدینے دے تاجدار، جیویں جو اللہ سارے نبیاں کنوں وکھرا شان محبوب کوں ݙتے، ہر نبی دے آمد دا میلاد دا شان اے کجھ وکھرا ہے، تے ساݙے نبی دا میلاد دا شان ساریاں کنوں وکھرا ہے۔ میݙے تے تہاݙے محبوب دی آمد پئی تھیندی ہے۔ ربیع الاول شریف دا مہینہ ہے، اتوار دا ݙینہہ ہا، 11 ربیع الاول ہے۔ سوار دی رات اڄاں آندی پئی ہئی، 571 عیسوی ہئی، 22 اپریل ہئی، جیٹھ دا مہینہ ہا۔ رات ویندی پئی ہئی، سویر آندی پئی ہئی۔ تیݙے تے میݙے پاک محمد دا میلاد۔ سبحان اللہ۔ دوستو، نبی سائیں دی اماں دی بارگاہ وچ علماء تہاکوں سݨیندن، شاناں والیاں بیبیاں آیاں، لیکن مکے دیاں چند عورتاں ہن جنہاں دے دل دی حسرت ہئی۔ چندر نواں چڑھدے، نبی وی نواں آندے، کونڈے کھڑکیندا کھڑے، محمد دے میلاد دی مبارکی ݙیندا کھڑے۔ سبحان اللہ۔ علاقے اچ کوئی ڳالھ ہووے نا، ول مشہور تھیندی ہے ویندی۔ تے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام دے شاناں تاں ول نبی ݙسیندے آئے۔ سبحان اللہ۔ عیسیٰ علیہ السلام 10 ہزار مجمع دے اندر اردن دے دریائے اردن دے کنارے تے کھڑ تے بیان کھڑے کریندن۔ تے میݙے نبی دا میلاد پڑھیندے، 10 ہزار دا مجمع ہے۔ ساؤنڈ سسٹم وی کائنا ہا، لاؤڈ سپیکر وی کائنا ہئی۔ نبی دا شان بیان کیتے نے۔ عیسیٰ نبی بیان کرݨ آلا ہے، مجمع سݨݨ آلا ہے۔ جیکوں جیکوں سݨیندے ڳئے، بھانویں انسان ہن، بھانویں حیوان ہن، بھانویں حشرات الارض ہن، ساریاں دے ہاں ٹھر پئے۔ عیسیٰ نبی جیڑھا میلاد حضور دا پڑھیا، اللہ قرآن اچ لکھ کھڑا ہے جو قیامت تک قرآن ہی پڑھیندا رہے، عیسیٰ نبی دا وعظ اوہی سݨیندا رہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کھڑے آہدن، 10 ہزار مجمع دے اندر، وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِي اسْمُهُ أَحْمَدُ۔ سبحان اللہ۔ لوگو، آؤ میں تہاکوں خوشخبری سݨاواں۔ میݙے بعد او رسول پیا آندے، او شانے والا پیا آندے، جیندا عرشاں تے ناں احمد ہے، فرشاں تے اوندا ناں مٹھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرات، ساݙے نبی دی وݙی وݙی شان ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرت عبدالرحمن ابن عوف نبی دا صحابی ہے۔ ہنائیں دی اماں ہے جیندا ناں حضرت شفا بی بی ہے۔ عورتاں تاں ڈھیر ہن، پر حدیث اچ ہوں مئی دا ذکر پیا تھیندے، جیڑھی مئی محبت رسول اچ حضور دے میلاد دے ٹائم کول کھڑی ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرت شفا بی بی فرمیندی ہے، بیبیاں دی حسرت ہئی جو جیڑھے نبی دی آمد کنوں پہلے دائیاں مبارک ݙیون، جیڑھے نبی دی آمد کنوں پہلے نبی کونڈے کھڑکا کے مبارک ݙیون۔ بڑی عظیم ہستی تشریف گھدی آندی ہے۔ ہک بی بی منت کریندی ہے، اماں اجازت ہووے، ہک پہلا سعادت والا کم ہے۔ ٻال جلے پیدا تھیندے، اماں دے پیٹ اچ ٻاہر آوے، اوندا ناڑا کٹݨا پوندے، اجازت ہووے تاں اے خدمت میں کریساں۔ سبحان اللہ۔ اماں آمنہ پاک اجازت ݙتی ہے، فرمائے نے اجازت ہے۔ ݙوجھی بی بی آہدی ہے، ناڑے کٹݨ دے بعد ݙوجھا کم دھماوݨ دا ہوندے، ٻال کوں غسل ݙیوݨ والا کم، اے سعادت میں حاصل کریساں۔ اماں فرمایا تیکوں وی اجازت ہے۔ ساریاں بیبیاں وارو واری اجازت تاں گھن چکیاں، تیاری وی فل ہئی۔ میݙے نبی دی آمد تھئی ہے۔ اے جیڑھا ݙینہہ ہے، ہݨ لہوݨ والا ہے، ݙینہہ ختم تھیوݨ والا ہے، رات شروع تھیسی مغرب دے ٹائم کنوں۔ ݙینہہ روندا کھڑے، اللہ فرمائے، تیکوں کیا ہے؟ آہدے، مولا، سوا لکھ نبی جیندا سٹیج سیکرٹری بݨ تے آوے، جیڑھے نبی دے مداح خواں سوا لکھ نبی ہوون، اوندی آمد پئی تھیندی ہے۔ مہربانی فرما، اے سعادت میکوں چا ݙے، ݙینہہ دا او محبوب آوے، میلاد ݙینہہ دا تھیوے، میکوں رنگ لڳ ونڄے، میݙا ناں اچا تھی ویسی۔ جݙاں ایں فریاد کیتی ہے، رات وی رو پئی ہے، مولا، تیں کالا بݨائے، ول وی میں شکر ادا کیتے۔ کریما، جے اے ݙینہہ کوں محبوب دی سک ہے، تاں میں رات کوں ہی محبوب دی۔ سبحان اللہ۔ کریما، کرم فرما، اوہو محبوب میکوں چا ݙے، او رات دا آوے، تاکہ میں رات کوں رنگ لڳ پووے۔ سبحان اللہ۔ اللہ فرمائے، تساں منگیا میݙے یار کوں وے، میݙے محبوب کوں منگے وے، تے محبوب دے ناں تے منگݨ والے کوں میں کݙاہیں خالی نہیں ولایا۔ میں ایہو سوا سبب بݨیساں، محبوب کوں دنیا تے بھڄیساں۔ رات ویندی پئی ہوسی، سویر آندی پئی ہوسی، محبوب کوں بھڄیساں۔ او رات کوں انڄ رنگ لڳسی، ݙینہوار کوں ول انڄ رنگ۔ سبحان اللہ۔ ایمان نال ݙسو، 1400 سال تھی ڳئے، 12 ربیع الاول دی رات کیݙی برکتیں والی رات ہے، بڑی سعادت والی۔ ساݙے کولوں لوک ٹائم جو گھندن، آہدن سئیں، 12 دی رات کوں ٹائم ݙیو، کیوں؟ حضور دا ڄمݨا مبارک تھئے، میلاد تھئے۔ میݙے پاک رسول دے غلامو، مکدی مکاواں، وݙا ویلا ہا، 4 وڄ تے 17 منٹ ہن، میݙے تے تہاݙے نبی دی آمد تھئی۔ حضور دی آمد تھئی ہے۔ او بی بی آہدی ہئی، میں سعادت حاصل کریساں، ناڑے کٹیساں، خدمت حاصل کریساں، میں اپݨا ناں اچے ناواں وچ لکھویساں۔ جیلھے محبوب دی آمد تھئی ہے، شفا بی بی گواہ ہے، حدیث پاک دا جملہ ہے، نبی دی آمد تھئی ہے، ولد مسرورا، آمنہ دے لال دا مبارک ڄمݨا جو تھئے۔ او بی بی ناڑا کٹݨ واسطے قریب آئی ہے، ݙیکھے کیا ݙیکھے؟ محبوب دا ناڑا مبارک کٹیا ہویا۔ سبحان اللہ۔ ناف بریدہ پیدا تھئن محبوب، جیلھے حضور پیدا تھئن، او بی بی چئی کھڑی، او اٹھائے پئے تے رووݨ کھڑ ڳئی ہے۔ ݙوجھیاں بی بیاں پچھدن، اڑی خیر ہے، روندی کیوں ہے؟ اوں آکھیا، میݙی زندگی دا پہلا ٻال ہے جیکوں میں ݙٹھے، جیندا ناڑا کٹیا ہویا ہے۔ اڑی 9 مہینے اماں دے پیٹ وچ، اماں دے شکم پاک وچ رہ تے پیا آندے، اڑی ٻال ماں دی خون دی غذا دے بغیر نہیں رہ سڳدا۔ جیڑھے ویلے ٻال دے اندر جان پیدا تھیندی ہے، 4 مہینے دے بعد سلسلہ شروع تھیندے۔ اماں غذا کھاوے، ݙدھ پیوے، فروٹ کھاوے، او خون بݨدے، او خون ول ٻال دی غذا بݨ ویندی ہے۔ میں حیران ہاں، 9 مہینے اماں دے پیٹ اچ لئی آندے، ناڑے کٹوائی آندے، پتہ نہیں ایندی خوراک دا انتظام۔ ٻیٹھے وے، نہ سر ہلیندے وے، نہ سبحان اللہ۔ ایک وعدہ تو نبھاؤ بیٹھے۔ کیا بات ہے، اللہ تہاکوں سلامت رکھے۔ بڑے اچھے لوگ ہیں ویسے صاحب۔ کیا بات، کیا بات ہے حضور، کیا بات۔ دیہات چوں ٻال دی شادی تھی پئی شہر۔ رل پوندن، قسمت دے رشتے ہوندن، رل پوندن۔ ٻال دیہاتی ہا، ٻکریاں چراوݨ والا، تے اڳوں او گھر ساورا جیڑھا او پڑھیا لکھیا۔ ہݨ ماء اوکوں شادی دے بعد آکھے جو توں پتر ساورے ڳیا کر، انہاں نال ہی بݨی بݨائی رکھ، اسیں تیݙے ماء پیو ہیں، او ہی تیݙے۔ اے پہلے ماواں ایویں آہدیاں ہوندن، ہݨ تاں اللہ اللہ تے خیر۔ او ٻیٹھے وے، تہاݙا علاقہ چنڳا، میں تہاݙے علاقے دی ڳالھ ہی کائنی کیتی، تساں تاں الحمدللہ، چپ کر ونڄو، شک ݙیواؤ، تہاݙی مرضی ہے۔ الحمدللہ، ساورے انڄ خوش تے پیکے۔ ہاں۔ او ٻال آکھے، اماں، او پڑھے لکھے نے، میکوں الاوݨ ٻولݨ تاں آندا نہیں، او اردو ٻولیندن، میکوں سرائیکی وی پٹھی سدھی آندی ہے، میں کیویں ونڄ ٻولیساں؟ او آکھے، پتر، ٻیا کجھ نہ کریں، بس جیا سئیں تے کوئی نہ سئیں، مطلب دی ڳالھ کیتی رکھیں، کوئی سوال ہاں دا ہووے تاں جیا سئیں، تے نہ دا ہووے تاں کوئی نہ سئیں کیتی رکھیں۔ او ٻال جیلھے اتھاں ڳیا نا، اماں جو لفظ پکوا چھوڑے، او کلھا ٹر پیا تے شاپر فروٹاں دے گھن ڳیا تے عزت عظمت نال پہنچا، انہاں پاݨی پیش کیتا۔ انہاں پچھیا، ابا آ ڳئے؟ آکھے، جیا سئیں۔ انہاں، ساݙی دھی دو ای خیر ہے؟ آکھے، کوئی نہ سئیں۔ وے ابا، کوئی ڈاکٹر شاکٹر سݙوائے وے، دوائی شوائی گھدی ہے وے؟ جیا سئیں۔ کوئی بچݨ دی امید؟ کوئی نہ سئیں۔ اے ڳالھ نہ ہووے جو اوندی طرح آپاں اٹھی تے ایویں نہ چلے ونڄوں، آئے ہاسے تاں جھولی خالی ہئی، ونڄوں تاں خالی نہ ہووے محمد دے لنگر چوں۔ اڑی 9 مہینے لئی آندے، ایندی خوراک دا انتظام کیا ہوسی؟ اے کیڑھی شے نال پلدا رہیا ہوسی؟ اللہ فرمائے، ہاتف! جی مولا۔ میݙے پاک محمد دی عزت دا مسئلہ ہے، بیان کر تے ݙسا۔ جنہاں دے ناڑے کٹݨے پوندن، جنہاں دے ٻال دے تعلق ماں دے پیٹ نال تروڑݨا پوندے، ناڑا کٹݨا پوندے، او ٻال پلدے ماں دے خون نال۔ میݙا محمد پلدا رہیے میں اللہ دے نور نال۔ جنہاں دے ناڑے کٹݨے پوندن، او ٻال پلدن ماں دے خون نال۔ میݙا محمد پلدا رہیے میں اللہ دے نور نال۔ واہ محبوبا، تیݙی عظمت کوں سلام۔ قاری صاحب، استاد صاحب ٻیٹھن۔ میں حدیث دے چند جملے ٻئے وی ہن، نال پڑھ چھوڑاں۔ ولد مغسولا، آمنہ دا لال کوثر نال غسل ہی فرما تے آئے۔ ولد ملبوسا، آمنہ دا لال نورانی پوشاک وی پا تے آئے۔ حضور دا ݙاݙا فرمیندے، عبدالمطلب سئیں فرمیندے، ولد مختونا، میں ݙٹھم میݙے پوترے دا ختنہ مبارک ہی۔ اچھا یار، میݙا محبوب کہیں دا محتاج نہیں تھیا۔ کہیں آکھیا تاں ہوسی یار، کہیں دا محتاج نہیں تھیا۔ اللہ فرمایا، کما یا لیو، اے بھلا محتاج تھیوے، اے او محبوب ہے جیندا 18 ہزار جہان محتاج تھی۔ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام دی آمد تھی ڳئی ہے۔ نبی سئیں دی آمد تھئی، ہک عاشق جملہ پیا لکھیندے، آہدے چن چڑھ پیا گھر بی بی آمنہ دے، کل خوشیاں کرن جہان، آیا سلطاناں دا۔ اللہ اکبر۔ اوئے داؤد تے عیسیٰ خود زبور گھنݨ آپ ڳئے سئیں، آپ ڳئے۔ موسیٰ طور ڳیا تورات گھنݨ، سئیں توں ٹر تے خود قرآن آیا۔ اوئے داؤد تے عیسیٰ خود۔ ذرا ہک یار دا ذوق نال سݨدا ٻیٹھے۔ او سمجھ ہی ڳئے جو او ٹر تے ڳئے، محبوب توں قرآن ٹر تے آیا۔ اوئے داؤد تے عیسیٰ خود زبور گھنݨ آپ ڳئے سئیں، آپ ڳئے۔ موسیٰ طور ڳیا تورات گھنݨ، سئیں توں ٹر تے خود قرآن آیا سلطاناں دا۔ تو اس کو میرا نبی بڑی شان والا ہے۔ 90 لکھ دا ایک پیر ہے، 90 لکھ کوں جئیں کلمہ پڑھائے۔ تساں سمجھ ڳئے ہوسو کیڑھا پیر ہے۔ چلو جیڑھے نہیں سمجھے میں ناں گھنا چا، ہاں ٹھر پوون، کلیجے ٹھر پوون۔ حضرت خواجہ معین الہند والاسلام، حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ، جئیں 40 ݙینہہ داتا علی ہجویری دے قدماں اچ ٹکے جو ہن، ایہو سمجھ داتے صاحب رنگ لائے۔ 40 ݙینہہ بعد بے ساختہ جوان دربار کنوں ٻاہروں کھڑا تے، اڄ او دے لفظ سنہری لفظاں نال لکھے کھڑن داتا دربار دے اتے۔ معین الدین کھڑا تے آہدے، گنج بخش فیض عالم، مظہر نور خدا، ناقصاں را پیر کامل، کاملاں را رہنما۔ او پیر، سوہݨا پیر، مصلیٰ وچھائی ٻیٹھے، اللہ اللہ ٻیٹھا کریندے۔ بظاہر پھٹے پراݨے کپڑے گھندی پئی ٻیٹھے۔ کرم ایں پیا تھیندے، جݙے نگاہ بھنویندا ویندے، سارے کراڑاں کوں محمد دا کلمہ۔ وقت دا راجہ، اتھوں دا امیر ترین۔ کاوڑ ݙاڈھی لڳی اوکوں۔ نیڑے آوے تے جرات نہ تھیوے، کیویں آوے، جسے اللہ رکھے اسے کون۔ ہݨ وی کئی کئی بندے ایویں مفت دا سڑدن کہیں اتے۔ اے نہ اچا کیوں تھی نہ ویندے؟ اے نہ اچا کیوں؟ او ٻدھوآ، سڑ نہ۔ اللہ کنوں منگ، جے اوکوں رب ݙتی ہے تاں صدقہ محمد تے کوئی۔ کوئی ترقی کیتی ویندے تاں اوندا اپݨا کمال نی، اے مدینے والے دا کمال ہے۔ رکشہ آلے ہݨ لکھی ودن، سڑ نہ دعا کر۔ سفر کریندے، انہاں والے لفظ لکھے کھڑے ہوندن، ٹرک آلیاں دے پچھوں لفظ لکھے کھڑے، جلنے والے کا منہ کالا۔ پتہ ہی ہے، پڑھی گھنن، سݨی گھنن، ݙورے ہی کائنی، اندھے ہی کائنی۔ والی مفت دا سڑپا کیتی ودن، رات دا ستے پئے خیال سوچن، فلاݨے کوں لٹاں کیویں، تے کٹاں کیویں، تے فلاݨے کوں مناں کیویں۔ اوئے خدا دا بندہ، تیں اے سوچ رکھی، اللہ فرمایا، ہے تاں میݙا ٻانھا، پر بری سوچ رکھی پئے۔ فرشتیو ونڄو، او میݙے ٻانھے دے بارے سوچے، تساں ونڄو، میں اللہ دے طرفوں اجازت ہے، اوندی حفاظت ہی کرو، میں رب اوندی شان بلند کریساں۔ اے جیویں سڑدا ویسی، ایکوں سڑیا، اوندا شان اچا۔ سبحان اللہ، حیاتی ہو۔ سبحان اللہ۔ بے شک، بے شک، بے شک، بے شک۔ وقت دا راجا سڑدا کڑھدا ہویا گھر آئے، چارپائی تے ٻیٹھے، گھر آلی روٹی رکھی ہے، پاݨی دا گلاس رکھے، روٹی چھٻی دے اندر آ تے پئی ہے، پاݨی دا گلاس رکھیا پئے، روٹی کھا راجا صاحب، چھٻی سمیت بھکا تے سٹی ہے، منگری کیڑھے پاسے، روٹی کیڑھے پاسے، چھٻیاں۔ سبحان اللہ۔ ہݨ کئی کئی بندے دی عادت ہے، ہاں۔ ٻاہروں خوش ودے رہسن، تے جہلے گھر وڑسن، بس ول اللہ نہ ݙکھاوے او صورت۔ گھر آلے آہدن، پتہ نہیں خیر ہووے، کنوں کٹی تے آیا کھڑے۔ تساں تاں خیر چنڳے لوگ ہیوے، گھروں نکلدے وے تاں کھلدے ہوئے نکلدے وے، گھر وڑدے وے تاں۔ دھیاں پتر خوش تھیندن، ساݙا بابا ڳیا ہی خوش تھی تے آیا ہی۔ اللہ اکبر۔ او میاں عادت اپݨا، جیویں ٻاہر چوکاں تے ٻہہ تے ہوٹلاں تے سارا ݙینہہ کھلدیں، اتھاں یخیاں مار سڳدیں، 5 منٹ ٻال بچے اچ ای کھل پو، خدا دی رحمت ہی وسسی، روزی اچ برکت۔ سبحان اللہ۔ جیڑھے کوڑیج ڳن او چپ رہن، جیڑھے راضی ٻیٹھے ہوئے، سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ آپاں والی غریب لوگ چنڳے ہیں، اپݨے جھٹ چنڳے نبھدے پئے۔ انہاں وݙے لوکاں دا حال اللہ ݙکھاوے۔ اللہ معاف کرے۔ اللہ معافی ݙے۔ خان صاحب، ملک صاحب دے او وݙے جیڑھے او ہوندے نا، اے جیڑھے پنجاروں دے چڑھے ہوندے انہاں۔ وݙے وݙے سردار۔ جیڑھلے او گھروں نکلے نا، بݨ ٹھݨ تے دروازے کنوں ٻاہر نکلیا، اتھاں کوئی ٻیٹھا ہوسی، ناراض نہ تھیسی، میں مائل سی کروں، پروبھرے نال دی ڳالھ پیا کرینا، چونکہ لائیو چلدی پئی، او سݨ گھنسن۔ حضرات محترم، جیڑھلے او ٻاہر نکلیا نا، تے پچھوں چپلی زپ تھئی کتی دے اندر۔ تے ہݨ اڳوں 5-10 بندے دیرے تے آئے ٻیٹھن، 100-50، اتھوں چا آہدے بھلا تھیوی، اے ہݨ ڳنڈھواوݨ دا ویلا ہا۔ انہاں آکھیا، خان صاحب، اساں سمجھ ڳئے، او تشریف گھن آؤ، ہر کہیں دی ایویں نبھدی پئی ہے تے گزردی گزردی وی پئی ہے، بے شک۔ پر جنہاں دی چنڳی پئی نبھدی، او میݙے نال جملہ چا پڑھن، محبوب دی شان دا جملہ میݙے نال پڑھن، اللہ کرے گھر اچ برکتاں پیاں آون، گھر اچ رحمتاں پیاں آون۔ خواجہ محمد یار گڑھی شریف والا جوان فرمیندے، آہدے محمد جیہاں شان پا کوئی نی سڳدا، مزمل دی چادر سجا کوئی نی سڳدا۔ آہدے کروڑاں دے ٻیڑے تراوے محمد۔ اللہ کرے سارے دے پاک ہوون۔ اوئے کروڑاں دے ٻیڑے تراوے محمد، لکھاں مُکالے دھواوے محمد، خدا سئیں دے پکڑے او چھڑاوے محمد، پر محمد دا پکڑیا چھڑا کوئی نی سڳدا۔ بے شک، بے شک، بے شک۔ خواجہ محمد یار کمال کر ݙتے۔ آہدے محمد دا شان جو ریتاں سکھاوے، غریبی حلیمی یتیمی نبھاوے، خدا دا تھی محبوب ٻکریاں چراوے۔ دے لفظ ملدے جلدے ہن۔ آہدے حقیقت محمد دی پا کوئی نی سڳدا، اتھاں چپ دی جا ہے کوئی نی سڳدا۔ بے شک، بے شک۔ خواجہ صاحب فرمیندے پئے ہن نا، بارڈر دے پار دا بندہ آکھے نبی کوں بشر، ہر عاشق تاں نبی کوں نور منیندے۔ چھپی ݙے مونگری ایݙے روٹیاں، گھر آلی رووݨ کھڑ ڳئی ہے، اوے راجا، اڄ تیݙے کیتے ٹکر میں آپ پکایا ہا۔ اڳے نوکرانیاں پکیندیاں ہن، قسمت نال اڄ پہلی واری پکائن، تیں اے حال چا کیتے۔ نمی بھاندی میکوں واپس بھیج۔ پچھاں تھی ونڄ، اکھ کنوں اوݙھر تھی ونڄ۔ لے روندی ہوئی اندر وڑی ہے، دھی ٻیٹھی ہئی، اماں خیر ہے؟ ڳئی تاں کھلدی ہاویں ابے کوں روٹی ݙیوݨ، آندی روندی ہے، خیر ہے؟ میݙا نبی فرمیندے، جیڑھا گھر آلیاں واسطے چنڳا ہے، ٻیٹھے ہوئے، او اللہ دی رحمت ہے جی، چنڳا ہے۔ اللہ آپاں کوں چنڳا بݨݨ دی توفیق ݙیوے۔ میݙے پاک رسول دے غلامو، اوندی دھی جیڑھلے حال سݨے، اوں آکھیا، اماں، توں ٻہہ ونڄ، میں بابے کنوں پچھدی ہاں۔ دھی آ ڳئی ہے، پیر گھٹیس، ہتھ ٻدھ تے پچھدی ہے، بابا، ہک تساں وے، ہک میݙی ماں ہے، میں، آپاں ترے جی ہیں گھر دے اندر، کیا تھی ڳئے تہاکوں؟ چنڳے بھلے ڳئے ہاوے، ہݨ ناراض تھی تے کمرے تے وڑے وے، اماں روندی ٻیٹھی ہے، کیا ڳالھ ہے؟ اوں آکھیا، پتر، توں ہٹ ونڄ، تیں کنوں اتے دی ڳالھ ہے۔ ابا ݙسا تاں سہی، کوئی ڳالھ ہوندی ہے، مسئلے دا حل ہوندے، ݙسا کیا ڳالھ ہے؟ اوں آکھیا، پتر، ڳالھ اے ہے، اساں چنڳے بھلے وسدے پئے ہاسے، چنڳے بھلے رہندے پئے ہاسے، پتہ نہیں ہکو فقیر درویش ساݙے ملک اچ وڑیے، ساݙے علاقے اچ وڑیے، ساݙے پیو ݙاݙے دے دین کنوں لوکاں کوں پچھاں بھنوائی آندے، جݙے نگاہ بھنویندا ٻیٹھے اپݨے نبی دا کلمہ۔ میکوں ٻئی کوئی کاوڑ کائنی، ایہا کاوڑ ہے، سچیندا ٻیٹھاں، ایکوں ماراں کیویں، ایکوں ختم کیویں کراں؟ اوں آکھیا، ابا ڳالھ سݨ، ہک کم ہے، سیاݨے آہدن، مار نہ کٹ تے آندر جا۔ بابا سئیاں، میݙے سپرد کر اے مسئلہ، میں حل کر ݙیواں۔ اوں آکھیا، او کیویں؟ اوں آکھیا، بھگوان میکوں بڑا حسن ݙتے، بڑا جمال ݙتے، دنیا میݙے پچھوں مردی ہے، اے تاں فقیر ہے، ایویں تلی اچ مسل چھوڑاں، چٹکی اچ مسل چھوڑاں، اے تاں میݙے ایویں ہتھاں دی کھیݙ ہے، میݙے حوالے کر ݙے۔ اوں آکھیا، پتر کیا کریسیں؟ اوں آکھیا، ابا توں کل سݨ پاویں جو کیا تھئے۔ اوں آکھیا، ٹھیک ہے بابا، میکوں کل شام تک اے نی نظر آوݨا چاہیدا۔ ہݨ سویر تھئی ہے، ہار سنگار کر، جوڑا پا، خوشبو لا، 10 نوکراں کوں نال لا، انہاں دے ہتھ اچ تلواراں، انہاں کوں آکھیس، اتھائیں کھڑو، میں روٹی چا ویندیاں۔ روٹی دے بہانے، اے فقیر لوگ ہن، روٹی نال، کھاوݨ پیوݨ آلیاں چیزاں نال بڑی محبت کریندن۔ روٹی ݙیساں، نگاہ بھنویسی، ول تہاکوں میں سݙ مریساں، تساں آوے ایندا کم تمام چا کراہے۔ روٹی چا تے، تہاݙا تے میݙا سوہݨا پیر نماز فجر دے بعد، تلاوت دے بعد، مصلے تے کھڑا تھئے، اشراق دی نماز شروع کیتی۔ سبحان اللہ۔ پہلی نفل دا سلام ولے، اے بی بی روٹی چا تے پڄی ہے۔ اے بزرگا، تیݙے واسطے روٹی چا آئیاں، انتظام کر آئیاں، ݙاڈھا سوہݨا کھاݨا بݨا آئیاں، پہلے روٹی کھا گھن تے ول اللہ اللہ ٻیٹھا کریں۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری چا نہیں ݙٹھا، فرمیندے، میݙی دھی منگیا کائنا ہم، آپے چا آئی ہیں، اساں فقیر لوگ ہیں، کہیں دا دل نسے تروڑیندے، آپے آئی ہیں، رکھ ݙے، بکھ لڳی تاں کھا گھنساں۔ بھئی جنہاں صحیح معنے حضور دے میلاد کوں سمجھے، شاناں تاں ݙیکھ۔